Kangoange lel me koaros saker, oh ekis audaudla. Kahrehda kak awa 4 mwurin me kitail pahn ketiket. Kamwan taisere sat, ngehi men, kitail men mweselier. Dahme I men patohwan sakarkihda ansou wet, dahme sansal likin tehnpas nan pahs ehu de kasang ehu me sansal likin. Duwehte kasansaldahn senior cup, e weliandi wahu en wahnpoaron sewese, peneinei unsek oh mwomwohdiso, sang Mwalok, sang Pingelap, sang New York, sang iawasa, me ehupene rahn, sei pahn kasamwohki sapwellimatail pahpa, sapwellimatail kaun akan sang nan sapwellimatail ohpis lap. Dahme sansal wahnpoaron pedol, chairman en finance, vice president, mendahte e wia meninkeder. Ahpw ehu pwukoa kesempwal me weliandi president, pwehki president sohte ketkihong. Oh pil iangahki chairman en charter, pil ni ansou wet e pil wia president en MMC. Ahpw e lisoarepki rahnwet, lisoarepin charter. Oh ih me kin tepin, de e tungoal kamidi me kin tepin kamanah de adap pekipek en mwomwohdiso ong ni pwukoa. Ahpw e pahn report kihong kaminimin, kamidi en kaminimin, korongorong, ma mehlel kopwopwoud, iei inou sarawi, eh? A ma soh, kohkohla, koasoia pahn. E ih duwen. Mwurin kamidi en kaminimin, kasukuhl. Kasukuhl, I men patohwanehng kumwail ehu experience me pid emen candidate en sounpadahk sang Kalikitiu. E sehse nting. Ahpw kamidi en charter, kamidi en kaminimin, report kihong president me mwahu koaros, candidate koaros pass. Re pwopwoud, inou sarawi, CE, soahng kan. Okay, kasukuhl. Pwedaro Loren, Penter, irail ako, Tosuwelui, mahsen, irail kasukuhl nan 2010. Kasukuhl oh candidate en sounpadahko sohte pass, pwe e sehse nting. A airport me kin nting. Eri ansou I wia president en pwihn en apwahpwalih. Pwedaro Loren, Penter, irail report, Tosuwelui, candidate en sounpadahk, Mister Hicks, sohte pass. Nda, ei, kahrehda sohte pahn iang kasarawi. A mwahnakapwo iang eh kasukuhl sang ni tapi, imwseklahng. E sehse, I nda dahme kahrehda, e sehse nting. Airport me kin nting. A I nda ansou me kumwail kihong en test, de test ki ma kak uhdapadahk, e uhdapadahk, nda ia, mwahu de suwed, mwahu. Nda okay. Mehn college de seminary de whatever university me kumwail neksang, mie pak ehu amwail instructor ko padahkihong kumwail me pite neksang university ni ah, oh e pass? Sohte me loale. Nda okay, I men pekihda rehn kumwail kamidi en kasukuhl, kitail kasarawihla oh tehk, ma e sohte kak wia pwukoa, sehse padahk, a kitail pahn kakommoalihdi. Ngehi me pahn peki reh me pahn kommoal. Ansou me kasarawihla, next year, a Easter wiawi. Oh ansouo chairman, Ewald Sos, chairman en sounpadahk en pwon, oh e koasoanehdi a pahn pidek Owa, Easter Owa, pwehki rongorongete Owa me dene mwomwohdiso likamw, kaidehn likamw, mwahu kamwan. Eri a pilipil kohkohla oh candidate o me kasarawihong eh sounpadahko, pil iang Owa. Ansouo Nanmwarki Hilton Shelton wia wahu en sounpadahk en mwomwohdiso en Owa. Eri ansou me irail ketido Owa de patohdo pahn kupwuren Isipahko nan mwomwohdiso en Owa, irail koaros sohte kak sakarada. Lel chairman o, Ewald Joseph, master degree. Pwutako me sohte pass o, ih me kin weliandi tohn Easter o sakarada. Oh me pwulopwul tohto pil kin perenki sarawi en soutik pwehki re men pwutak, rong en pwutako padahk. Eri I men patohwan padahkihong atail pwukoa me kitail kehkihdiong Kauno, sohte anahne kitail en mie neitail degree. Ahpw kumwail mwahngih dahme kitail anahne? Mehlel. Ihte, ma I pahn mehlel ong pwukoa, Kauno pahn sewese ie, kamaraini ie. E pwung, mehmen me pwungki kaudahpe. Met mehlel, ien mehlel, eh? A ien dehr mwomwen lisoarepwiki me, aha. Rahn Sarawi ien uhda pohn mwahl, kumwail limpoakpene. A I tang daulih soulengo pohn ahlo, men kohla Kolonia. Aha. Okay, I pahn uhdi wasa me pid duwen sapwellimarail kowou, kawauwih sapwellimen Kauno ketido. Ong tiahk, nanmwarki me kin kawauwih emen nanmwarki. A ong mwomwohdiso, mwomwohdiso kawauwih sapwellimen Kauno keidi, menin keder. A iei me sansal likio. Dahme I padahkihong senior kapw en sekerehki wahwen wahnpoaron sohse, sohse. Me se, kaidehn se. Lokaia sohte ruku. Siripali a pate. Irail lokaia me atail Kaun, re kasamwohie, re kapingki. Oh e pahn ingkingkin momour nan arail mohngiong kupwurarail. Erein arail momour lao piht 6 pahn pwehl. Kaping wet e sansalehng irail. A ih me senior en kepindau. Kumwail mwahngih ohl me uhdahn senior. E mahsanih me ia duwen me rahnwet sohte kohdo. Mwein mie soahng ko me wie doudou, me ih sohte kilangada mahn, mwahng me kilang. Mie soahng ko me weiwei mwahng. Maing ko, kaidehn dipwisou me kesempwal. Ahpw me mehn mehlel, eh? Kauno mwahngih amwail kaping. Kauno mwahngih me iei uwen amwail kaping. Eri ma pil pahn laudla, ma I pahn pil pwurala lakapw pali, seri ko pahn ngehi me kangirail. Kauno mwahngih amwail meirong en kaping rahn. Eri iet me I pahn patohwan pekihda pahn kupwuren senior oh iangahki wahnpoaron kan, en pekihda rehn kumwail mwahnakapw akan soahng ko. Dahme sansal? Me pid, me lou, kumwail en kamwerehdi pwe kitail koaros en kak kepinsang. Kepin konehdi Kauno. Kepin konehdi president. President e konehdsang ispahu. Ia lengileng ong president en C? Nan Sahm, ia? Nan Sahm Pei Lapalap. Anyway, konohd. Ahi duwen me senior mahsanih, konohd president en C, kepin konohd koaros. Eri, e de pahn likamw e lokaia, kepin konohd koaros me wehwehki kitail koaros. Eri, me lou, me nehnehdi, a me aramas, I kak wahla ni mwehi wie wonohn. So, pil insenamwahu, ma kumwail pil men nehnehdi aramas mwahu. A me lou me nehnehdi pwe koaros en kak kepin konohd. Oh kumwail kataman ie, senator, wahwen wahnpoaron, mayor, Soun kopwung, irail ia? Ahpw arail sakarailo de pahn laudsang second Soun Kawei. Patokamwan. Ana, ih me I pahn patohwan sakarkihda. Wiliandi Vice President, a pahn kapahrek mwurin men. Ahpw e pahn campaign. A ngehi sohte campaign. Wiliandi eri, oh pakair, kumwail kak eri patohwan wia pesa. Oh President en C E, pwung, Uncle Petuel? Pwung. Eri, eri ihmwo. Koaros lolo. Voting program is done here. Nin duwen tiahk en Secretary David, koaros in that man, they could have failed. America is about to. Taliban is there. They could have failed. So, when they were in the Rupa,